Kekenjako kulo bilai ye gi. Mang Sino, uyo musim tutup, Mang. Panen uyo. Penjualan. Sino tutup, kileak ku lok belanjo. Bi jam kedau ko lok belanjo, uyo bi jam 10, Wak. Ko api ko yo? Lah, uku pokokne ku lok belanjo minyo. Agi kulo nu mainan mau bamu dak ade diskon ye. Ade diskon. Kira ba, kira kacang dio jam kedau ye selek kena tun cike gejer kad jam 10. Uku lok Barbie yo ba. Lok nu. Uku lok dio, uku lok dio. Jano lok nu? Woi, budi ber kuat woi. Tunjuk budi mo. Ko untuk ano nu, untuk asuak nu, untuk ano nu? Uku lok untuk asuak ku ano, uku terbiar. Jano ne ko lok main mainan Barbie? Dio uku tujau komek dio. Ya Allah, warna pink. Suka. Hoi, dio yo ba mainan selawei dio. Coa si dio. Ye, timak ke jano ko lok tu jano? Uku lok selawei kulo. Ku lok ijai selawei, ku lok ijai. Komek mana ko ba? Ku lok ijai selawei kulo. Itu ndak dio tu pada. Storm, tu tu. Yo, tu kuas tos mana ko? Coa, uku lok dio, uku dah selawei tu kulo. Yo, tu kulo. Ku lok dio. Pek dio yo nak yo. Segera dio kulo awak semanei lo. Pek dio yo biasa. Diam selawei. Uku ba dio tu. Dio ba mainan selawei. Selawei, selawei. Ko yo manei, bu nu manei. Sebab kamu yo, sebab si daga sakwe kamu, saya penting jaga kamu lah. Ya Allah, ya Tuhanku, dio pada di sini. Awak baru lok ijai tayuk. Cibeak ko ijai tayuk, rugai ku kemliak ko yo. Dio, uku kuat dio, dio mainan, dio mainan. Sestom. Lah dio belakang nak. Timbang stom dio mainan. Gerong ko lok ijai. Ilak, mada uku. Ayo. Itu kulo madeak uku yo. Ayo. Tombok ko, tombok ko. Ayo, tombok ko. Ko ba ba gaya. Cibeak ko lok ijai tayuk. Dio ba mainan selawei dio Barbie. Amen manei dio coa tu makei. Pasti uku nak menua penting. Anak api ko yo? Be ku melapor ko magea mak nu be au. Ijai tayuk bayar nu ijai tayuk yo. Uku lok ijai tayuk. Ku madeak ne ko, ko yo anak api ko yo? Uku coa de ade anak de, uku coa kulo, uku lok dio. Ku lok dio, ku lok sepi, ku lok ijai tayuk tuai. Gen. Uku lok, ku lok sepi. Uku kami ano gak nu atau o. Wow. Gen, uku lok makei sepi, sepi, sepi yo. Ma bi makei sepi yo, cata ku tayuk ye ha. Yo ba lok do o ba formulir ba si ba lok makei formulir lok ijai tayuk yo. Formulir tayuk. Yo, kan ku tu jawab ni. Apa sekedar dio ba lok. Kileak, ami ko majung dio yo. Coa si lok ni. Kileak ku kemliak formulir di. Geta de formulir. Formulir ba harus bisa bae. Sini uku lok muka aja ku tu dah dio. Ba tuan am tayuk ba bemainan dio Barbie. Uku lok warna pink. Wah. Ba kalau de dio. Si pokok uku mau ade om liu uku tu. Wah, sepi ni ba. Wah, tujau ku. Kileak ku kemliak. Ami dio formulir nu yo. Kileak ku kemliak, ijai tayuk yo. Tayuk. La ilaha illallah. Randy. Tayuk. Ijai pigen dio. Ajo yo gen do ati si gen sigi pui lok daftar. Kileak. Berarti ko penyebar tayuk sekabupaten Lebong yo. Cuma sudah si di dewi si tayuk. Cibeak awei o, dio ba penerus bangsa dio ye ya. Bangsa, bangsa tayuk ade sesi jo bangsa. Ade au mah ku lok yo si godang. La ilaha illallah. Cibeak awei o, tu selain tu kemliak. Si selain kemliak awak na. Masya Allah. Pada wow. Ayo ba fotokopi ne kileak. Biar ko dio dah gitu. Coa ku kalah fotokopi ko. Garo ni nak uku lam pagi. Kono au yo ba. Adio. Api nalih ba bilai o ba ko harus makan. Pakai babu yo. Be kileak, be kileak. Coa ku lok jemaga api alu-alu na tetayuk ye. Yo ba manei, manei, coa cecomeng manei. Cuma ko lok ijai tayuk ba. Ko ba ko kalau ngajung ijai tetayuk yo. Coa si memang si bi tayuk, dio bi tayuk. Uku bi tayuk. Nam selamat ye ye. Lok ijai tentara dah yo. Bu ye cuma. Ijai tentara bae. Lihat dio setia di nak. Wis kalau ijai tentara. Woi sayang ko, woi cibeak ko lok dah. Cibeak ko ngajung saya, dio baik ijai polisi ko, polisi ko anak dio. Nyo, tak ko mahal itu si, si ko. Mungkin ko jago ni lok lakap ya saru. Woi, cibeak. Ah, bagus. La ilaha illallah. Lah, fotokopi dio. Ambil ani dong. Toa. Woi, ge padek. Formulir nu bi fotokopi pio dagi. Ba ko chatting ade kakak nu iguai. Tapi ba formulir nu. Woi, cibeak ba ijai tayuk. Pokokne dio yo yo. Intine kemleak dio menea finalis do yo, ite lok merangkai-rangkai umeak-umeak Barbie. Pas tema nu dah princess. Arak. Ha. Tapi ba ijai peker ku si madeak uku lok bubuk. Coa ba ade kulo lok bubuk asai ne. Lah ko tayuk nyen jano tayuk palsu? Ko iko ade nyo. Cibeak lok. Ko ba ijai tentra sudo sterek ba. Tapi ko ijai tayuk ne. Gara ko ijai tayuk samo ko ijai tentra, getai tentra tayuk. Ko lok majung tun ijai tayuk. Sekabupaten Lebong yo ko lok majung kute. Tobat, tobat. Macam mano mikir ne ye ya. Ame ijai tentra ba ijai caci jauh sudo yo. Perang. Ino ijai tentra perang apa perang. Si lok ijai tentra, si lok perang mulu. Ni pahlawan lok ku. Oh, si lok, si lok. Woi, ijai tentra, tentra. Oh nyo kalau baik, oh nyo ni jadi yo, sayangnyo tu kena umur nu yo. Ku dah 17. Cako nama adatnya mesti dibelai. Bila ko pun di. Jadi tu ko. Kalau bantu nawi ke buah hani ba bila biji kasih lalu buah kapal buah angin. Ha, bidri ko. Kalau ko ijai tentra, tentra yo manui-manui. Selain anu, selain matur si, ame si coa si lok ijai tentra, tentra ba gagah perkasa yo. Si lok yo nyu lok nyantik, nyu lok makai rok dio. Nyantik nyu, nyantik nyu. Ko majung, ame ko coa majung coa si. Oh, dah. Coa si o. Nam sen o. Sebab ko kalau majung o dio. Dio ba nak selamat kini jiwa. Nam ijai NKRI harga mati dio yo. Ko ba ijai tentra coa makin sespit dio yo. Ko coa ko nak matur gak tun gai pati kasih belanjo ngak ko. Ye, deretan tayuk binaan nu bi puluak ne sekabupaten Lebong yo dah. Si lok ijai tayuk, ko ijai tayuk jano coa? Ko ijai tayuk. Si lok ijai tayuk. Tayuk, tayuk, tayuk. Ko ye ya. Tentra ba tentra polisi. Ijai tayuk. Uku madeak ni ko ba ko memang majung tun sekabupaten Lebong yo, ko lok majung putih ijai tayuk. Patau gumbang tayuk. Sudo o lai tayuk, tayuk tuai, tayuk ngesok, tayuk dio kute ne ko menea ijai tayuk debueak Kabupaten Lebong yo. Tayuk palsu baik si ijai tayuk nyuan yo kan. Manfaat kan. Loi kudo. Mana barang ni nak? Cibeak ko sembar menea ijai tayuk kudo Lebong yo. Iyo, si lah bahan praktek ne nak doo, sudo nak finalis aja lah bahan praktek. Jos dio biologi arak dio au je. Dio banyak pau, pelaui, pelaui. Ko aturan ba fotokopi dio formulir yo. Ko urusan nu ba murus si. Coa tano ku temuruk demi kebaikan ne, nam ijai tentra, nam ijai TNI, yo ijai tayuk, yo ijai nggong lara Barbie. Cagin yam hau yam ye ya. Udah lah, cuman ya yam hau ya atas. Pokoknya ku madeak coa ku sering ijai tayuk, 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 tayuk. Ya. Seharun apa? Ku binai ke belagu. Ku lapor di Kapolres yo. Ko mlap nak ijai ku tayuk Kabupaten Lebong yo. Uku ba polisi, uku ba polisi tidua, uku kata ko. Wow. Pokok yo gero donyo cibeak kom gong dio. Si juga segian gak nyo fotokopi jano-jano. Jaga rasia. Yo kan doong. Lah kuat dah tanan dah. Berapa fotokopi ade kute tapi si tamu aku dah tau itu kulo dah. Wah. Oh bari kan. Iko dah si ite do ijai tayuk ne si do repot lagi. Ko gero ko donyo, lok nyo ko ijai tayuk jano coa? Lah aku buye. Yo formulir ko nai gua aja yo. Naik fotokopi. Gara-gara anu ku. Caci ba gelo kemelewa caci gelo. 2 juta gai dah. Ada kalau ai. Baru caci. Lah caci 2 juta kan gampang bae. Ko kan galak maling arak isai umeak indok nu kan. Goa sata ko jemuoa. Gelas tau jemuoa. TV. Jemuoa kersai indok nu o go de blau o. TV ge de blau nu ba. Asal si bae TV, TV ewe TV dus. Coa amu kecek. Aku kat mulung, aku mau, aku mulung kamu. Yang penting 2 juta kilo. Aca ko maku arak kersai. Aku mulung. Uku jatuh na maling aca. Lala ku bo ku dah. Ko lok ijai tayuk jano coa? Lah, ame ko lok ijai tayuk ko mie dewek iye lo. Au? Gero ko jemuoa putung indok nu, putung indok nu dau, ko maling jemuoa do. Coa ku binai ba. Kasi gero de nyungan ko yo caci 2 juta o. Uku lah milau jako nampak tu. Abu je ko milau. Lah milau ku dah. Pendaftaran coa nam lewai. Baru ni makin caci, tak coa makin caci ngak. Coa ge ijai tayuk gratis ha, modal ijai tayuk o. Coa semua ijai tayuk. Kenapa baki formulir? Kalau aku tes ka aku dah ye. Keluar SK nu sudo yo dah. Nyungan. Nyungan. Sebuye. Coa. Yang penting ko caci nyungan nu. Caci 2 juta kan? Pokoknya ame ko sudo ijai tayuk, mahkota dapet, baju kebaya dapet, sertifikat dapet. Coa ko tayuk ilegal, coa si tayuk palsu. Cigai ngamar. Telu ku mau kersai na bang. Coa kata melala udah maling. Aku suang. Coa kata ku ijai tayuk maling, gua tayuk ba bermanfaat gesi ken tayuk nu nono. Coa uku nak lok mau caci. Ko temulung uku dah. Coa dah urusan ku lok kemaling. Aku majung ko maling. Ko ba mulung ku dah mak kersai kan. Coa aku tahu melala mak aku kersai ni cerita sekolah. Alah bak. Coa, coa, coa. Alah bak, suang malu aku dah. Lah tolong. Alah, fotokopi di goi. Gai.